بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرفمند آ بنوک و ہروک آک، نن اینو بسرن زیدی نا علاقہ ٹی۔ زیدی بھاز خوبصورت ءُ جاگہ سے، داپار ایپار ننا مچاک او، انتہائی خوبصورت ءِ اور است ءِ مزہ بننگ ٹی ءِ۔ تو شاہ کمال نا پیر ہم ننا رہی آ ٹی، کاشمک و خرونی ءِ، است بہاری کیک داڑے بالکل۔ تو اینو کہ ارے ہندا علاقہ نا اسہ بندغ اس، اسہ عظیم ءُ شاعر اس، خواجہ مہر اللہ مہر براہوئی ہم نن تو ساڑی ءِ، ظفر زیب ہم نن تو اوار ءِ۔ تو اینو کہ ارے زیدی نا علاقہ ٹی بسونو، چونکہ مہر اللہ مہر نا تعلق ہم زیدی آن ءِ، تو کوشش کرون کہ او تو ہیت و گپ مرے۔ سائیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سائیں بابو نمے اللہ تے۔ مہربانی سائیں، ننے بخیر اٹ کرے تینا علاقہ ٹی۔ علاقہ سے نو ماشاءاللہ بھاز خوبصورت ءُ۔ ماشاءاللہ۔ اور دانا پن زیدی نا؟ سائیں دانا اصل پن تاریخ ٹی زی دیر ءِ۔ اچھا، زی دیر۔ زی دیر یعنی دانا دیر زی آ ٹی۔ ٹھیک ہے۔ دا اسہ علاقہ ٹی الحمدللہ بھاز کہ ارے سن، چشمہ، جو دانا داڑے بھلو کھلدر اس ئس، جنگل اس ئس دانا تہٹی۔ اور داکان مسہ جو وہارہ یعنی مسہ قبیلہ نا زمینک آباد مسرہ ہندا جو آ۔ صحیح۔ دیرہ۔ اور داٹی پین بھی کیہی ہندن سمجھ کر کہ صد آتا حساب آ چشمہ غاک سن آک اسو۔ تو مست ئنا بندغ آک تاریخ ٹی ہندا دانا وجہ غا دانا پن زی دیر مسنہ۔ اچھا، یعنی زی دیر، دیر تہ زی آ اسکہ؟ زی دیر تہ زی زمین ئنا سطح ٹی۔ داسہ اینو پگہ بور آک تمانو نی ہخس شیف بور خلیس، دانا دیر مطلب زی آ ٹی کچ ئٹے، اوکان مستی ہندا زی ئنا دیر شیف کائک۔ تو مطلب دادے فلڈ اریگیشن مسک، انتاک، جی۔ مالو چشمہ غاک اسو، داسہ بور آک چلارہ اور دیر ئے غیر ضروری استعمال کریر تو دیر ئنا کچ شیفنہ۔ جی، بالکل۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، مالو کہ بڑز ئسکہ زی دیر پارہ تہ۔ زی دیر پارہ۔ واقعی، واقعی۔ مالو نی، نا ہرا کہ مطلب زند ئے، جوانی ئے، اون ٹائما خناس تہ انت ئسک پوزیشن؟ واقعی نا دیر ئے زی آ خناس؟ او ٹائما ہندا پوزیشن آ ای خناٹ کہ داسہ نن دا وختی کہ شاہ کمال نا خڑک آ تولوکن، داکا کھلاک اسرہ۔ اگہ داکان نی لٹ ئسیٹ خداسہ، 2 فٹ، 1 فٹ آ دیر نے داکان ملاکہ اور جٹ ئسے آ پد ہنداکان نی دیر صاف مسکہ، کنگسہ بھی دیر۔ اچھا، ہندن بننگ ءِ کہ داڑے عام کھڈ آتے ٹی مچھی ہم مسنے، بھاز مخلوق ہلکنے۔ مچھی سائیں بھاز اسکہ، داڑے ہنداخس در مچھی اسکہ کہ ہرانا انتہا مفک۔ جی۔ او بھی ننا کہ ارے دا جہلاوان ٹی ہرا مچھی کرو صاحب۔ صحیح، صحیح۔ کرو صاحب داڑے بھلو دیر اسکہ، او دا تہٹی بھلو ڈھنڈ اس، غار اسکہ، دافتے ٹی جہی او مچھی اس۔ گڑا دافتے ٹی کرے چانک اٹ ننا جنداک بھی سنبرنگ آن شکار کرینہ، ایلو بندغ آتے بھی۔ پیرنگاک ہم پاریرہ او۔ او بھلو مچھی داڑے جی او اسکہ۔ ٹھیک ہے۔ چک بھی بھاز اسکہ، ہنجر اسکہ، اوکا پد کپینجر، سیگور، پین بھی کئی کئی قسم نا کہ ارے چکاک داڑے یعنی کہ ہراڑے دیر ارے، ہراڑے درخت ارے، اوڑے گڑا ساہدار اس، چک اسے، بندغ اسے، کل خوش او، کل خوش او جی، اور ہر گڑا مرے۔ تو اللہ خیر کے، لیکن دا مچھ ہم بھاز داڑے خننگک، اینو خشک سالی اونا باوجود ہم۔ جی سائیں، دا ہندادے کہ دا زیدی دا اسہ کسرگاہ اس اسکہ۔ داڑا کہ ارے صحابہ کرام آک بھی سفر کریرہ، ہنانو سندھ آ، تو ہندا وجہ غا داڑے بسرہ، داڑے کیمپ خلکرہ، پڑاؤ خلکرہ، گدان تے تینا خلکرہ، ہلار کنگرہ اور گڈہ غاک تمار، داکا کہ ارے اللہ پاک دا مچھ آتے پیدا کرے، ہندا وجہ غا۔ دانا دیر بھی بڑزا اسکہ اور باقی ہراڑے زیادہ دیر ارے، اونا دیر بڑزا ءِ تو اوڑے مچھ بھی مریک اور ہراکا صحابہ غاتا غازی تا کہ ارے گزرگاہ سفر اسکہ تو اوڑے ہلار کنگرہ بٹیرہ و ہموکا کہ ارے دا مچھ آک ٹرکسرہ۔ اچھا، مطلب دا کہ ارے سینٹرل ایشیا غان ہرا ملک آتان، مطلب عرب آک داکا ہنانو مونی، انڈیا نا کنڈا، ملتان نا کنڈا، لاہور، ہندا ہی کسر مسنے۔ جی، کسر تو ظاہر ہے ہراڑے مچھ مس تو ہندا لگیک کہ دا عرب آتا اسہ گزرگاہ اس مسنے۔ جی، جی، بالکل۔ واقعی، واقعی۔ اچھا، شاہ کمال صاحب نا مزار آ مونی ننے خنینہ تہ، دانا تاریخ نا بارٹ ننے مچہ پار کہ ہراکا بروک ءِ۔ جی سائیں، دا اصل بروک ءِ سید شاہ کمال جیلانی۔ جی ہو۔ جیلان آ بروک ءِ، عراق آ۔ عراق آ جیلان آ بروک ءِ، داڑے کہ ارے بسنے، داکا مستی او ملتان آ بھی ہنانے، واپسی آ کہ ارے بسنے، اونا آخری کہ ارے ہنداڑے جاگہ مسنے، داڑے کہ ارے او تبلیغ کرینے دین ئنا، مخلوق آتے، اور بھاز گچینو سید اس، اولیاء اللہ اس مسنے، ولی اس مسنے کہ ارے، کامل و بزرگ اس مسنے۔ یعنی کہ مالو کہ ارے بدعت مسنے، دینی تعلیم متنے تو جی جی۔ ہندا ہی ولی بزرگ آک بسنو دا علاقہ ٹی دین ءِ تالان کرینو۔ ہندا تالان تو بننگے کہ شاہ بلاول نورانی جی۔ اور شہباز قلندر، جی۔ اچھا، شاہ کمال صاحب۔ جی۔ دا اسہ دور ئنا بندغ او، بہاؤالدین زکریا نا دا شاگرد مسنو، او ولدا تشکیل ایتا کرینے مختلف جاگہ تا، شاہ کمال صاحب کہ ارے ہندا علاقہ ئے ہندا منتخب علاقہ کرینے۔ جی، ہندا علاقہ۔ واقعی۔ جی، جی، بالکل۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، میر صاحب، جی سائیں۔ مچھ بھاز خوبصورت ءُ درخت اسے، اور دانا ای خوانانٹ کہ عمر تقریباً 100 سال اے، ایوریج ہرا کہ اوسط عمر تے۔ جی جی۔ تو بھاز خوبصورت اے، اور دانا کہ ارے شکل و صورت نی انت تو تشبیہ تننگ کیسہ؟ سائیں، مچھ ئنا بھاز بھلو ہسٹری سے۔ جی۔ ایلو درخت آتا کنڈ آ باقی مچھ ہمو درخت ءِ کہ ارے اللہ پاک کل آن مست ہرا ٹائما حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام ءِ پیدا فرمائفے، تو علماء تا پاننگ ءِ، تاریخ نا کتاب آتے ٹی بھی ارے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نا وجود مبارک نا مش تا زرس بچار، اللہ پاک فرشتہ غاک توار کریر، اللہ دافتے امر کن؟ پارے، دافتے زمین ٹی کھڈ کبو۔ زمین ٹی کھڈ کریر، تو اینگا آدم علیہ الصلوۃ والسلام ٹی روح تما، دانگا کہ ارے دھرتی نا زیہا کل درخت آتا مالو ٹرکوکا درخت ارے مچھ ءِ۔ واہ، ہو بالکل۔ جی ہو۔ دنیا نا اولیکو درخت مچھ ءِ، واقعی۔ اولیکو درخت مچھ ءِ۔ تو ہندا وجہ غا مچھ ئنا سیالی انسان تو گڑاس پارہ کتاب آتے ٹی ارے کہ مچھ کہ ارے انسان نا ایڑ پن ہلنگک، یعنی آدم نا۔ او امر؟ کہ انتئے اونا یعنی وجود آ اوڑا جوڑ مسنے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، شکل صورت، عادت آک تہ او بندغ تو ملیرہ؟ سائیں، بھاز ملیرہ۔ امر؟ مچھ ئنا داسہ دہنے کہ اونا ہرا بڑزی ارے، قد و قامت، انسان بھی ہندن ءِ۔ انسان بھی ہندن ءِ۔ واقعی۔ دانگا انسان کائک اسہ رنگ اٹ، داکا ہر گٹ مریک۔ بالکل۔ مچھ ءِ ہرک، دانگا شیف آ بندغ آ بارے، زی آ اودے گٹ ئس ارے۔ واقعی، واقعی۔ ٹھیک ہے سائیں؟ اوکان مستی ایلو درخت انت ئسے، اونا اگہ ٹھال ئس نی کاٹ کیس، تھڑس یا گڈیس، ولدا ٹرکک۔ او ولدا ٹرکک۔ مچھ ہمو واحد انگا درخت ءِ کہ اونا چھڑی ءِ کاٹ کرک، او ولدا ٹرکپک۔ واہ واہ۔ وجہ دادے کہ انسان نا اگہ داکا پینڈیس کاٹ کیس، تو چھٹا۔ چھٹا۔ ٹرکپک۔ ہندن ءِ؟ بالکل، بالکل۔ آ ایلو درخت انت ئس ارے، اودے است مفک۔ مچھ ہمو واحد انگا درخت ءِ ہرادے بندغ نا است آ بارو اسہ است ئس مریک۔ او انت ءِ؟ اودے براہوئی ٹی گوندر پارہ۔ پیہن است مریک، بھاز ہنین مریک، کنیرہ تہ۔ پیہن است مریک اور بھاز کہ ارے مزیدار است مریک۔ سبحان اللہ۔ جی، اور ہنین است مریک۔ ایلو درخت انت ئس مرے، اونا ہرا نہال آک مریرہ، اونا زرک ئس مر مر مریرہ۔ مر مر مریرہ۔ ہاں۔ دا یعنی بندغ نا مہر و محبت نا وجہ غا دا تینا ہندن سمجھکہ کہ چنا تے تینا ہمیشہ خمب ٹی اور تینا خڑک آ ہتیک۔ نہ، گڑاس ہندنو خنانٹ، گونک تہ پارہ تہ۔ او گونک۔ زی آ ہم دانا مریرہ۔ زی آ مریک، او امر کہ بندغ تینا چنا ءِ کچا کے۔ دا یعنی ہمو بندغ نا مہر و محبت نا، بندغ نا ہرا کہ ارے، ہو۔ یعنی حساب کتاب نا وجہ غا، ہو۔ گڑا دانا بھی ہندا علامت ءِ کہ دا بندغ آ یعنی مہر کرینے، تینا چنا ءِ کہ ارے کچا کرینے، ہفینے۔ واہ، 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 واہ۔ جی۔ پارہ کہ ہرا اراٹی دا مچھ ئنا درخت مسہ، اراٹی برکت ہم مریک۔ برکت مریک اور او اراغا بین کائک۔ صحیح۔ یعنی او اراٹی لنگڑو مفک، بین مفک۔ یعنی مچھ ئنا بھاز بھلو ہسٹری سے، دادے اللہ پاک کہ ارے ایلو درخت آتا مختلف پیدا کرینے۔ جی ہو۔ دانا چھڑی مرے، دانا چنکا ءِ گونک پارہ، اوکان مستی کہ ارے دانا چھڑی مریک، گڑا ڈوڈو مریک، ہشنگ کہ بھی بھاز کاریم کیک، او دانا ہرا تیر ارے، دادے نی گڈیرہ، مست ئنا گیڑا تا زی آ تخارہ، کئی سال اسکا، اینو اسکا بھی صدا سال آ بڑزا مسنے تہ ہچ مفک تہ۔ صحیح۔ یعنی دانا پاٹ اسے بھی مضبوط ءِ۔ اچھا، ولدا دا غذائیت نا حوالہ اٹ، خوراک نا حوالہ اٹ دا اخس طاقتور ءِ؟ سائیں، خوراک نا حوالہ اٹ بھی ایلو کہ ارے ہرا میوہ غاک اریر، خشک انگا فروٹ آک اریر، یا ایلو بھی بھاز ارے فروٹ، یعنی کل آ طاقتور اس گڑاسے، دا ہرادے نن براہوئی ٹی ہلار پانہ۔ ہلار، صحیح ءِ۔ ہلار، مست ئنا ننا ہندن سمجھکہ کہ براہوئی تا اہل عرب ئنا بھی صحابہ غاتا ٹائما، پیغمبر آتا ٹائما، یعنی ہلار نا بھلو حیثیت اسے، ہلار نا کننگ کہ ارے سنت ءِ۔ واقعی۔ اور ہلار ہرا کہ ارے پارہ کہ مسہ ہلار نی کنک، نا مچا دے ئنا یعنی بینگنی بھی ختم کیک۔ مطلب مکمل اسہ غذائیت اسے۔ بھلو غذائیت اسے، داٹی ٹوٹل بھلو وٹامن آک طاقت موجود اس ارے۔ وٹامن آک اریر، او ہلار کہ ارے بندغ نا ذہن ءِ بھی مچٹ تازہ کیک۔ اچھا، ای ذہن ءِ بھی ملک۔ بالکل ای جاگہ سے خواناٹ دانا بارہ اٹ کہ 36 داٹی نیوٹرینٹ ارے تہ، یعنی کہ غذائیت۔ طاقت ارے تہ، یعنی۔ ہو، جی۔ 36 اور ہچو خوراک اسٹ داخس افک۔ تو نی ہندا کنگس دا، جی ہو۔ کل غذائیت آتے کنگس۔ جی ہو۔ تو نی اگر اسہ وارس کنا مزدور اسرک ہموڑے خیرات ہلار کیسو۔ جی ہو۔ ہڑدے کہ ارے کنا مزدور کرفیٹ تا کاریم 2 بجہ غا نک تا لڑزنگ شروع کرے، بین گلکک تا۔ ہو۔ ہمو صحبت و ہراتم ہلار کنگو اودے کہ پا، ای اس پا داسہ 2 بجہ غا ارغ ہتیوہ کہ نو، پائے نو ضرورت اف ننے ارغ نا۔ تو سائیں ہمو ہلار کنگو نا۔ ہلار کنگو۔ ہلار نا بھلو طاقت اسے۔ ہو۔ ہلار ہمو گڑا ءِ کہ ہرا کل میوہ غاتا، کل فروٹ آتا زیادہ کہ ارے ہضم مریک زو۔ ایچو ایلو ای دادے کہ میر صاحب، جی سر۔ دا درخت آتے ماشاءاللہ خن مچاتے۔ جی ہو۔ دا تینا ٹرکانو، یعنی کہ کس اس گدرینگانے، گڈ اس بٹینے، داڑے دیر مسونے دا ٹرکانو، ٹھیک ہے۔ تو دا اسہ پیغام اسے ایترہ ہندا علاقہ ءِ کہ دا علاقہ نا ہلار اسہ ضرورت اسے اور داڑے موسم ہم صحیح ءِ کہ تہ۔ جی، بالکل۔ تو دا عوام کہ اسہ پیغام اسے اللہ نا کنڈان کہ بالکل بایدے صحیح، دا ہلار خلیر داڑے مچ۔ جی، دا درخت آتے ٹی ہرا مچ آک اریر سائیں، دا تقریباً گڑاس کسرے تا تینا ٹرکوکونو، لیکن ہرا ننا مست ئنا کماش آک خلکونو، او دو ئنا خلکونو۔ ہو۔ او بھاز بہترین ءُ، ہخس گچینو پاس۔ اور دا ننا علاقہ ٹی دافتا ہلاتا قسم آتے پن بھی ارے۔ او ظاہر ہے، پنک تان تن تو گڑاس پن۔ داسہ داڑے ننا علاقہ ٹی سائیں مشہور ءُ، تقریباً گچین آ گچین آ ہلار اسٹ پارہ لونڈو۔ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے۔ لونڈو اونا یعنی داخسو مرغنو ہلار اس مریک۔ ٹھیک ہے۔ اسٹ پارہ گڑدو۔ ہاں۔ او فل چدو آنبار گول مریک، بھلو مریک۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، اسٹ اس پارہ کہڑوکی۔ ہاؤ۔ او یعنی خشک کیرہ تہ، کہڑوک مریک۔ او ہلار مفک، کہڑوک مریک۔ ہاؤ۔ اسٹ اس پارہ سوزو۔ واقعی۔ دا بھاز بہترین سوزو ہمودے کہ ارے، خرنی ٹی ہنین مریک۔ واہ، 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 واہ۔ خرنی ٹی نی کبھی کہ ارے ایلو ہلار نا کلونٹ ہرادے پارہ۔ کلونٹ اونا کچا وائی پارہ۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں، سبزو ہمودے کہ ارے ہرادا نی کلونٹ ہوئی بھی کننگ کیسہ۔ صحیح۔ او کہ ارے ہچ فرق کپک، نی ہندن مزہ ئٹ کننگ کیسہ تہ۔ بالکل، دا علاقہ نا پنکو دا ہلار تا۔ پنکو ایلو ٹریپی۔ اچھا، ٹریپی ہم ہروس مریک؟ ٹریپی مریک، پوشکنو داخسو مرغنوز مریک۔ ہاں، اودے شکری پارہ مکران والا۔ ہاں، اودے شکری، ننا علاقہ ٹی تو یکہ ءُ نا۔ ٹھیک ہے، او دا علاقہ ٹریپی، نی کریپہ۔ اسٹ پارہ کرخی۔ واہ واہ۔ کرخی بھی داڑے مریک، یعنی او اکثر کرخ ئنا مچ مریرہ۔ گڑا ہمینگا بندغ آک ہتیرہ۔ اوڑے یوسفی اسہ مچ ئس ارے بھاز مشہور ءِ۔ جی مرو، بالکل۔ ہاں۔ پین بھی پوپ پارہ، ہو۔ پین بھی کاربا پارہ، موزاوتی بھی پارہ۔ واقعی۔ موزاوتی تو عام ہندنو، بھاز گچین اسے۔ او انت ٹی مریک، مشکے ٹی بھی مریک، جنگی مریک، تربت بیگم جنگی مریک۔ موزاتی کہ ارے دا پنجگور نا مشہور ءِ۔ جی ہو۔ اور شکری کہ ارے او ہڑتوم آتا مشہور ءِ، تربت مرے چاہے پنجگور۔ جی جی، او دانا بھاز یعنی ہلار نا بھاز قسم ءِ اور ہلار آ پین بھی بھاز گڑاسے جوڑ مریک۔ انت انت جوڑ مریک؟ ہلار نا اسہ گڑا ہندادے کہ دادے دانکو ٹی بھی شاغرہ۔ واقعی مزہ اس کیک بھاز۔ ٹھیک ہے نا؟ بہترین۔ ہاؤ، دانکو ٹی شاغرہ، دانکو ءِ کریر گرم گرم، دانگا ہلارے اودے کرے مکس کیرہ، گڑا داخسو کرے لائی آنبار جوڑ کیرہ تہ۔ ہاؤ۔ دانا گڈہ یکہ تمک۔ ہلاک ہندا دانکو ٹی کرے مکس مریرہ۔ ہاؤ۔ دافتے کرے نی سفر ٹی مست ئنا کرے، دانا سندھ خراسان کرینو، دہنکہ کھیرتر نا لوپ آتے ٹی ہنانو۔ بالکل۔ تو اوڑے بینگر مسرہ، ہندا کاشت اس کشارہ، کنسہ ٹی ہنارہ اور اوفتے ارغ نا بھی خبر تمتو۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ یعنی بھاز گچینو گڑاس مریک۔ ایلو ہندادے کہ ارے کیت۔ ہاں۔ مُست کہ ارے دادے کیت ٹی شاغارہ۔ واہ۔ دا ہندن سمجھکہ کہ حلوہ ئے خنس، دا حلوہ غا با گچین ہندن جوڑ مسکہ کہ دانا شیرہ غاک کل جمع مسرہ ہنداڑے، چھلہ غا کشاسہ کنگسہ تو بھاز بہترینو گڑاس۔ دوشاف ہم مریک یا تہ؟ دوشاف اونا شیرہ ءِ۔ شیرہ ءِ تہ۔ ہرادے نن براہوئی ٹی پانہ دوشاف۔ رس تہ، او پیشتنگ۔ رس تہ۔ دادے ہمو لہر تیرہ اول دیر ٹی۔ صحیح۔ دادے دیر ٹی اول لہر تیرہ، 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 اوکا پد لہر آ پد دادے کرے انت کیرہ، پلرہ پچ ئسے آ۔ پچ ئسے آ پلرہ، اونا رس ئے کشیرہ۔ واہ۔ ٹھیک ہے، رس ئے کشیرہ واپس دیگ ئسے ٹی، اونا باقی گڈہ ءِ او موچ آتے تہ بٹرہ۔ ہندا رس آتے واپس لہر تیرہ۔ بھلو لہر ئس خواہک۔ واہ۔ لہر تیرہ، تیرہ، تیرہ تا دا گڑا کارہ تینا کرے مقدار آ صحیح سلیرہ، گڑا اوکا پد مٹ مریرہ، دادے پارہ دوشاف۔ واہ۔ ہندا ای لہر تننگ نا دوران ٹی اسہ ارغ ئس ہندا ٹی بسرہ۔ واہ، ارغ انت پارہ گڑا او؟ او ارغ نا سائیں پن کنے دا وختی کہ یاد افک۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ہاں، او ارغ ئس دانا تہٹی کرے شاغرہ بسرہ۔ دا ارغ ہنداڑے لہر خلیک، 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 دانا یعنی رس آتے ٹی بسک۔ اونا پین مزہ ئس مرو گڑا۔ ہاں، او بھاز بہترین ءُ۔ ہنداخس در گچین مریک، براہوئی نا پاپسہ پائے لمہ کنے چنا ئے تے۔ واہ، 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 مزہ۔ ہنداخس مزیدار مریک۔ جی، ہنداخس در مزہ مریک۔ ٹھیک، مچھ ئنا بھاز بارٹ ننے معلومات تسس۔ جی ہاں، پین بھی بھاز گڑا داڑا جوڑ مریک۔ بھاز گڑا جوڑ مریک، اوکا علاوہ داسہ دا مچھ آکو ہرک، زمین نا زیور ءُ۔ جی ہاں۔ داسہ اخس درخت ارے، لیکن اوفتا خوبصورتی ہرک بھاز انوکھا ءِ۔ پین گرے، یونیک ءِ۔ مچھ ئنا پین، ہاں، جی۔ ہاں، مچھ ئنا پین ءِ۔ ہاؤ۔ ایلو درخت نا کہ ارے پین ءِ۔ اچھا، دا والا سدا بارو درخت اسے۔ ہمیشہ چلہ آہڑ کہ ارے اسہ رنگ سدا بار مسہ، اگہ ہراڑے درخت زیادہ مس، اوڑے پھر ہم زیادہ مریک۔ پھر اس بھی اوڑے زیادہ کلاؤڈ مریک۔ یعنی کہ جمک جوڑ مریرہ۔ جی ہاؤ۔ علاقہ خوبصورت مریک۔ تو ایلو بھاز درخت آتا سائیں دا مختلف ءِ۔ ایلو درخت انت اسے اوٹی کہ ارے ہرا ملاپ نر مادہ نا یعنی خواہش مفک۔ دادے ارے۔ دادے ارے، دادے اگہ نر مادہ کتویس دا ہلار جوڑ مفک، اونا ہلار چنک مریک، بھاز خراب۔ یعنی کہ امر مرے دانا بندغ تو مشابہت بھاز جی، قریب ءِ، بندغ تو یعنی بھاز خڑک ءِ، بندغ آ بھاز خڑک ءِ، تاکہ بندغ آ پیدا ءِ نا۔ واہ، واہ، واہ۔ بندغ آ پیدا ہندا وجہ غا دانا رشتہ، دانا سیالی کرے۔ حضرت آدم علیہ السلام پاریس کہ اونا اونا وجود نا یعنی مش تا بچانو۔ ہندافتے زمین ٹی ایلو اجوا ہلار اخسو ماشاءاللہ شفا نا انت اسے او جی اجوا۔ ہو، بھاز کہ ارے بہترینو ہلار اسے۔ جی ہو، مشہور۔ تو ننے اچھا، میر صاحب، جی سائیں۔ ہرا بندغ علاقہ ٹی مریک، ماشاءاللہ علاقہ نے تو بھاز خوبصورت ننے دوست بس۔ نی تو شاعر اسے، شاعر ہراڑے مریک علاقہ نا خوبصورتی آ متاثر ضرور مریک، او گڑا تینا لوز آتے ٹی گڑاس بیان کیک۔ نی گڑاس ہندنو لڑو بند اس جوڑانس دا بارٹ؟ ہو سائیں، اول تو ای زیدی کہ شاعری جوڑ کرینٹ، اوڑے بھی دا مچھ آتا ذکر ءِ ہیسونٹ۔ جی ہو۔ ٹھیک ءِ، اوکا پد گڑاس پین بھی چنکو شاعری اس، دا ننا مچھ آک اینو پھگہ ملاسی آ بھاز جاگہ غا بارس اٹ کارہ، نا مون غاٹو خنسہ۔ مالو زی دیر اسکہ، داسا دیر شیف ہنا، دیر تو ظاہر شیف ہنا، پارہ۔ دا انتے کہ دیری آ جاگہ حد اس ٹی اسکا مرے۔ برداشت تو کیرہ۔ کیرہ، کیرہ، کیرہ۔ لیکن اسل دیر متو تا تو ظاہر ءِ او بھی ہاؤ، تو ظاہر ءِ او بھی جاندارو۔ جاندارو، ساہدارو، ساہ والو گڑاو، تو ظاہر ءِ اوفتا خوراک دیر ءِ، دیر متو۔ شعر اس بنفن دا مچھ آتا بارٹ تو ننے مچھ آتا بارٹ صرف اسہ ارمانی و دکھی و شعر اسے۔ ہاؤ نا۔ اے زیدل نا مچھ آک ملاسی نما۔ اوہ۔ اے زیدل نا مچھ آک ملاسی نما، ننا است آ شاغانے بھلو غم اس۔ واہ۔ اے زیدل نا مچھ آک ملاسی نما، ننا است آ شاغانے بھلو غم اس۔ کچاریک زیبا غا اسر درو، نما سیخا تے ٹی کہ توسن دم اس۔ اوف۔ سائیں، دافتا سیخا تے ٹی نی داسہ ہندا روڈ ئنا کنارہ نن گدرینگان، گڑاس خشکو مچھ خنان۔ بالکل۔ ہندا بے دیری نا وجہ۔ ہندا تو ہندافتا زیہا تو شعر ئس جوڑ کر۔ ہندافتا زیہا جوڑ کرینٹ، ہرا خشک انگا مچھ آکو کہ ارے، ہندافتے ای خناٹ کنا است ٹی اسہ ارمان ئس پیدا مس کہ درو نن داڑے توسنہ کچاری کرینہ، اینو کہ ارے ہندا مچھ ئنا بیرہ بھنڈ ئنا سیخا ءِ۔ ایلو ہچو سیخا اف۔ دانا ہلار، اوکا علاوہ دانا خرنی، دا آکسیجن ہندا ہی ننے درخت آک ایترہ۔ صحیح، بھاز بھلو۔ آکسیجن انسان نا تو ضرورت اسے بنیادی ءِ۔ بے شک۔ اگر آکسیجن متو نا تو فضا آلودہ مریک۔ ہاؤ۔ او کہ ارے انسان ءِ ولدا ضرورت نا مطابق آکسیجن ملپک، ولدا ہمو خوراک انسان نا صحیح جوڑ مفک۔ ولدا ہندا انسان است ئنا مریض مریک۔ است ئنا مریض مریک۔ جی ہاں، است ئنا دورہ صرف ہندا آکسیجن نا کمی نا وجہ غا کرے ہلیک۔ تو کوشش مریک کہ ہراڑے درخت آک اوفتا بندغ خیالداری کے، خاص کر مچھ ئنا، بے شک۔ تاکہ دا ننا زندگی و دا ننا سنگت آکو۔ بالکل سر۔ تو علاقہ کہ نا خوبصورتی ءِ، دا ننا کل ئنا ذمہ داری ءِ۔ انشاءاللہ سر۔ مذہبی ننا پائک۔ بالکل، اچھا سر۔ ننا معاشرہ پائک۔ پین ضرورت سہی، دافتے ٹی ننا ضرورت نا بھی دافتے ٹی بھاز غریب آ بندغ آک دافتا ہر بارو نا ہرا چھڑی کرے دافتے تمرہ تینٹ یا کشیرہ تا، دافتے دیرہ ہشیرہ۔ ہاؤ۔ ٹھیک ءِ نا؟ بھنگی جوڑرہ دافتا، بھنگی جوڑ مریرہ، جھگ جوڑ مریک، اوکا پد دا سادار اس کنیک تا۔ دانا خوشہ ہرا ارے، خوشہ غاتا ہرا دا چک ئنا پنجرہ ارے، ہنداڑا جوڑ مریک۔ بالکل، بالکل، بالکل۔ پین بھی بھاز گڑا جوڑ مریک اور دا روفہ کہ بھی کاریم تیک، ہرا صفائی کہ بھی داڑا جوڑ کیرہ، بھاز مطلب اسہ گڑا غا ننا ضرورت نا بھاز گڑا جوڑ مریک۔ تو بھاز منت وار نما۔ منت وار۔ مہراللہ مہر تو ہیت و گپ آک مسو اور زیدی نا بارٹ ننے پارے کہ زیدی انتئے کہ پارہ تہ، اوکا علاوہ کہ مچھ آتا خوبصورتی پارے اور داڑے مچھ زیادہ ارے، او ہم پارے داڑے عرب آتا گزرگاہ مسنے اور ولدا مچھ ئنا کہ ارے مشابہت انسان تو تسک، بالکل ثابت کرے تس تہ اور عقل بھی تسلیم کیک تہ واقعی ہندا گڑا ءِ۔ قرآن پاک ٹی سائیں دانا بھاز جاگہ بالکل، ذکر ءِ۔ تو ظاہر ءِ قرآن پاک اللہ نا ہی قرآن پاک ٹی بھی مچھ ئنا بھاز ذکر ارے۔ انسان تو اللہ پاک پاننگ ٹی ءِ کہ ارے دانا عمر اور انسان نا تقریباً علماء صد سال کہ ءِ۔ جی ہو، بیان کننگ ٹی۔ ہو، جی ہو۔ تو بھاز بھاز منت وار نما کہ دا پروگرام ءِ ننا ہرارے، امید ءِ خوش تخورے تہ۔ اللہ حافظ۔ منت وار۔